Wow, ollu giitu Báhpajávrri skuvlla mánáide. Gal mii fertet vel oktii speažžut gieđaid. Áhčči, dat lea nu proffa, juohke go dáhpáhuvvá dáppe mihkke sámegiela, de lea Báhpajávrri mánáidskuvla dáppe. Sii lávlot, sii guoimmuhit. Muhto bures boahtin dán giellavahku rahpamii. Giellavahkku dat lea lágiduvvo miehtá Norgga ja dán vahku mii galgat čalmmustahttit ja atnit sámegiela olles servodagas. Ja buohkat leat bovdejuvvon searvat, sihke organisašuvnnat, fitnodagat, almmolaš ásahusat, juohkehaš sáhttá searvat. Ja mu mielas leage nu jalla somá go mii beassat čalmmustahttit iežamet giela. Muhto lehpet go goassege jurddašan maid dat giella rievtti mielde mearkkaša? Mis han nu issoras olu gielat máilmmis. Mis rievssatgielat, mis njoammilgielat, ja geas dat máilmmi stuorámus čoarvegiella? Ja dasa lassin, máilmmis badjel 7000 iešguđetlágan giela. Ja de mii eat rehkenasttege gorutgielaid. Muhto dál lea sámi giellavahkku. Ja sámegielas das han maid leamaš, das leat olu namahusat. Dat lea gohčoduvvon vuosttašgiellan, nubbingiellan, vierrogiellan ja muhtumin maiddái váttisgiellan, jus it ráhkis suoma-ugralaš gielaid dahje kásusiid. Ja lea maid gohčoduvvon gollegiellan. Muhto de mii fuobmáimet ahte golli han dakkár minerála maid mii fertet ruhkin. No de lei gánske vuohkkaset gohčodit dan váibmogiellan baicce. Muhto vaikko mo mii dal gohčodit dan min giela, de lea goit ain min giella. Ja dan mii galgat geahččalit atnit eambbo go dábálaččat dán vahku ja juohke sajis gos mii leat. Ja dál go mii leat vuos čoahkkanan deike Tromsii, de mu mielas lea hui vuogas bovdet Benjamin Notkevich lávddi ala. Ja son jođiha bajásšaddan- ja kultuvralávdegotti Romssa suohkanstivrras. Benjamin Notkevich, vær så god. Tusen takk for introduksjonen. Jeg må innrømme at jeg forsto dessverre ikke hva du sa. Jeg er fra Sør-Varanger kommune opprinnelig, og den samiskundervisninga vi hadde der, så var det vel litt sånn at vi hadde vikarer inne hele tida. Og jeg vet flere av dere hørte før, men min opplevelse var vel at vi hadde dem inne et halvt år, og så ble de gravid, og så forsvant de ut, og så fikk vi inn en ny vikar. Og det var den samiskundervisninga. Så jeg lærte meg å si at mu namma lea Benjamin ja mu jahki oktanuppelohkái jagi boaris. Altså, beklager, jeg er ikke 19 år, men jeg husker ikke hvor man sier 20, så jeg må bare fortsette å si at jeg er 19 år gammel. Så det, jeg skal lære meg å si at jeg er 28 år gammel på et eller annet tidspunkt, men det får komme senere. Så jeg er utrolig stolt over å få lov til å åpne Samisk språkuke på vegne av Tromsø kommune. Vi har sånn en pågående diskusjon om hva er det som er sjela til Tromsø kommune, hva er det som er identiteten til Tromsø kommune, og hvordan plass har det samiske i en arktisk hovedstad som Tromsø kommune. Og der tenker jeg det er veldig viktig at vi slår fast klart og tydelig, der vi har muligheten til det, at det samiske er en stor del av Tromsø kommune. Det er en viktig del av hvem vi er. Det er en viktig del av det å være en arktisk hovedstad. Det er noe vi er stolt over, som vi ønsker å vise fram på en positiv måte. Og det tenker jeg at vi gjør gjennom den samiske språkuka. Så tusen takk for at jeg får lov til å komme her og åpne på vegne av Tromsø kommune. Og god språkuke. Ollu giitu, Benjamin. Ja dál bohtet de min mánáin dearvvuođat rávisolbmuide. Ja sii galget lohkat ovtta unna diktaoasáža. Ja mun jáhkán dán divtta, dat lea ain oalle áigeguovdil. Bures boahtin. Dá lea oassi čállosis maid Paulus Utsi ja Inger Utsi leaba čállán. Giela gielain. Dán guovtti sánis lea deaddu, mii gullá midjiide dálá áigái. Dat moriidahttá jurdagiid, gitta máttuid bálgáid ala. Dan áigái go boazu jođihii min eallima vuogi. Min giella ja eallinmálle lea dehálaš midjiide doarjut. Daid han mii leat árben, daiguin eallán buolvvas bulvii. Sánit leat suonat mat boatkanaddet jus eat divššo ovddasguvlui. Vaikko vel dovdoge máđohisvuohta jáhkkit dasa boahtteáiggi. De lea goitge mis lohpi heaitit. Šuhtii rahčat ovddasguvlui. Gii diehtá, sáhttá sátni gahččat buori eatnamii gos urbi ruonida. Go luoitkana soames váibmu ávvudahttá, nu maid dovddu moriidahttá. Giela gielain. Die duođalaš sánit min nuorain. Ja dál mii ges galgat oažžut dearvvuođaid Sámedikkis. Ja Sámediggi lea válljen sáddet sin ođđaseamos bargi deike. Ja ii leat beare guhká leamaš dan barggus, mun jáhkán dušše njeallje beaivvi. Nu ahte gal mii oaidnit mo dat manná, muhto mii leat goit hui ilus ahte lea boahtán deike. Nu ahte váldibehtet bures vuostá Silje Karine Muotka, Sámediggi presideanta. Ollu, ollu giitu, vaikko lea ođđa doaimmas, de lea aŋkke hui somá boahtit deike. Lea stuorra illu munnje searvat dán jagi giellavahku rahpandoaluide dáppe Tromssa ráđđeviesus. Ja ferten gal dadjat ahte dat liggii mu váimmu oaidnit man fiinnát Romssa ráđđeviessu báitá odne, go stuorra lámpput sámi ivnniiguin čuvgehit olles ráđđeviesu. Giellavahkku, dat lea oassin Sámedikki giellalokten strategiijas. Ja giellavahku ulbmilin lea nannet sámegielaid árvvu almmolašvuođas ja loktet máhtu sámegielaid ja sámi kultuvrra birra. Dát lea goalmmát geardi go mii čalmmustahttit sámi giellavahku ja maiddái dán jagi mii ovttasbargat Sámi ja Ruoŧa Sámedikkiiguin. Dat mii lea ođas dán jahkái lea ahte mii leat ožžon muhtin stuorra aktevrraid searvat giellavahkkui. Earret eará sáhtán namuhit Freia, Tine, Avinor, Widerøe, Circle K, Rosa sløyfe ja Flytoget mat servet sámegielaid fuomášuhttimii. Ja dat lea buorre. Ja mun lean hui movtta go oainnán man stuorra beroštumi giellavahkku lea ožžon olles Sámis. Sihke ovttaskas olbmot, searvvit, giellaguovddážat, suohkanat ja earát leat čuovvolan min hástalusa ja háliidit čalmmustahttit sámegielaid juste dán vahku. Dat lea nu somá oaidnit ahte sáhttá oainnusmahttit sámegielaid nu máŋgga iešguđetlágan vugiiguin. Dáppe Tromssas lágiduvvojit olu iešguđetlágan giellavahku doalut, earret eará giellakafea ja sávdni. Ja dat lea buorre. Lea maiddái hui buorre go leat nu olu fálaldagat mánáide ja nuoraide. Čájehan dihte giellavahku viidodaga sáhtán dás earret eará namuhit ahte Rogalánddas lágida Ålgård skuvla giellakurssa, Innlandet allaskuvla doallá juoigankurssa, Álttás dollet duodjelágan deaivvadeami ja Guovdageainnu historjásearvi galgá nuvttaha ja čoarvedohpa oainnusmahttit. Dat čájeha ahte gávdnojit nu máŋga iešguđetlágan vuogi loktet servodaga beroštumi sámegillii. Mun doaivvun ahte giellavahkku lea mielde váikkuheame dasa ahte sámegielaid árvu loktana ja ahte eanet olbmot ohppet sámegielaid ja álget maid geavahit gielaid buot lágan oktavuođain. Mun ávžžuhan din mannat min neahttasiidui, giellavahkku.org. Doppe oaidnibehtet mii dáhpáhuvvá giellavahku sihke Suoma, Ruoŧa ja Norgga bealde. Dál, dát gal šaddá hui gelddolaš vahkku ja mun illudan sakka. Mun doaivvun ahte mii sihke oaidnit ja gullat sámegiela dán vahku ja sávan midjiide buohkaide hui buori ja hávskes giellavahku. Dáiguin sániiguin raban sámi giellavahku. Elloset sámegielat. Giitu. Ollu giitu, Silje Karine. Mu mielas lea nu somá go mis dál viimmat giellavahkku. Go mun lean veahá váillahan juoidá nie golggotmánus. Go nie skábman desemberis de mis lávejit dakkár duodjemeassut. Ođđajagis mis láve sámi vahkku ja sámi álbmotbeaivi. Ja de bohtet beassážat. Ja de lea oanehis bodduš diekko ja leat geasi miehtá festiválat. Ja mun lean de álohii váillahan juoidá maŋŋel borgemánu ja jahka golggotmánu. Nu ahte ollu giitu Sámediggái go dál mii beassat feasttastallat birra jagi. PS, mun lean gullan ahte jus áiggut suhkkesbinná riesaldagain eret, de lea buorre coggat dan galmmihan- dahje jiekŋaskábii. Vai diehtibehtet. Olbmot lávejit dadjat ahte giella lea kultuvra. Ja mun in riekta dan fuobmán ovdal go mun fárrejin deike Tromsii ja álgen bargat dakkár dárogielat bargobáikkis. Ja mun han lean áibba bargan sámegielat bargobáikkiin. Ja dan mun fuobmán ahte dárogiel bargobáikkiin dat liikojit small talkit. Oftii, ja dat jerret: Hvordan går det? Hva har du gjort i det siste? Ja dat vurdet vástádusa. Ja de fertet maid muitit høflighetsfrasaid: Takk skal du ha, hyggelig, takk i like måte. Ja de go mun jurddašan, sámegillii lea nu olu álkit small talkit. Go mun boađán sisa bargui ja dušše: Na, na nu bat maid. Na, na mo dál. Na, dat gal lea. Ai nu. Na nu fal. Ja de dudnos leamaš buorre ságastallan. Go it don sáhte go sámegillii small talket, it don sáhte álgit dego dálkki namuhit. Han jus don dálkki namuhat, de lea fáhkkestaga sáhka sievlluid birra, de lea goavvi jagi birra, de lea dan issoras 96 dálvvi birra. Dat ii leat šat small talk, dat lea big talk. Muhto dál mii bovdet lávdái ovtta albmá gii sihke máhttá small talkit ja big talkit. Ja dat lea nu olu go Pål Jentoft Johnsen. Vær så god. Ja, tusen takk. Jeg tror ikke jeg har så veldig mye smalltalk å komme med. Men jeg kan i hvert fall si bures boahtin. I år, skal vi se. Ja. Rene komiinnslaget. I år har vi 22 aktiviteter som skal synliggjøre samisk språk og kultur. Og vi gjør de her aktivitetene med et ekstra fokus på at det skal være gøy og moro, og det er veldig artig å se at det er så mange barn her. Og jeg er veldig stolt av Gáisi språksenter, som er primus motor for de her aktivitetene. Vi har allerede planlagt Giellavahkku 2022, og vi planlegger nemlig en egen samisk språkfestival under språkuka. Her skal vi fortsette med de flotte aktivitetene under språkuka, men vi ønsker oss enda flere aktører for å lage en festuke. Vi må også få med oss litteraturen, forfattere og poeter, der vi må ha samarbeid med biblioteket. Vi må aktivisere kunnskapsmiljøet og de språkfaglige. Vi ønsker oss debatter som diskuterer språkutvikling i samfunnet, og vi må få med oss hvordan teknologiutviklinga kan bidra. Dermed mange tanker for neste års Giellavahkku, og kanskje ses vi i et samisk hus under Giellavahkku 2022. Jeg skal videre si noe om det kommuneadministrasjonen jobber med for å styrke samisk språk og identitet. Det her er viktig for et sosialt bærekraftig samfunn og for enkeltmennesket. Nøkkelen til bevaring av samisk språk og kultur ligger hos barn og unge. Derfor er de viktigste arenaene for dette arbeidet barnehager og skoler. Tromsø tilbyr samisk barnehageplass og alle grader av samiskundervisning i grunnskolen til alle som ønsker det. Men vi jobber fortsatt med å styrke kvalitet og innhold på de her, samt rekruttere tilstrekkelig med språkkompetent personale. Derfor er disse aktivitetene kjempeviktige for å rekruttere språkkompetanse i egen kommune. Den nye samarbeidsavtalen mellom Sametinget og Tromsø kommune ble underskrevet i juni i år, og nå jobber vi med en handlingsplan som skal konkretisere hvordan vi skal nå målene i avtalen. Her skiller det seg tre viktige tiltak for den nærmeste tida, og vi ser på følgende: språksamlinger, utvikling av digital lokal kunnskapspakke og formidling av samiske kulturminner. Språksamlingene, eller språkbadene, handler om å styrke språkundervisninga for de samiske elevene som ikke deltar i rene samiskklasser. Det her vil ta form av små kulturreiser hvor elevene bruker og omgis av samisk språk hele tida. Tilbudet vi ser for oss, starter allerede inneværende skoleår og gjelder i første omgang elever med samisk 1 og samisk 2. Den digitale kunnskapspakken skal gi alle grunnskoler i kommunen en innføring i samisk levesett, historie og kultur, inkludert lokale samiske forhold. Målet er at alle, også de uten samisk tilknytning, skal få en bevissthet og stolthet over å bo i en samisk kommune, og pakken kan bidra til rekruttering av potensielle samiske språkbrukere. Det gjøres allerede et godt arbeid rundt dokumentasjon og bevaring av kommunens mange samiske kulturminner. Samtidig ligger det et stort og mangesidig potensiale i synliggjøring, tilgjengeliggjøring og formidling av de her. Den sanselige opplevelsen av fysiske spor etter samiske historier utgjør effektiv innganger til mange typer formidling: undervisning, historiefortelling, forestillinger, turistguiding og så videre. Og ikke minst språk. Så er det en høring på den samiske språkloven, og der er modellen for det samiske språkforvaltningsområdet som vi nå skal gjennomgå, som gjennomgås nå, en differensiering og en tilpasning til dagens virkelighet. Og vil åpne for at flere kommuner kan bidra inn i det viktige vitaliseringsarbeidet. FNs erklæring for rettigheten til urfolk fra 2007 slår fast at individer av urfolk, særlig barn, har rett til opplæring i sin egen kultur og på sitt eget språk, også de som lever utenfor sin egne lokalsamfunn. Tromsø ser i denne sammenheng på om status som storbykommune med særskilt ansvar for samisk språk er veien å gå. Og vi håper altså selvsagt at Bodø og Trondheim og Oslo blir med på det laget. Da takker jeg for meg, og takk for oppmerksomheten. Lihkku Giellavahkuin. Ja olu giitu. Mun galggan vel dušše muitalit, dat lei Tromssa suohkana kulturhoavda, vai diehtibehtet. Dán vahku lágiduvvojit olles 26 lágideami Giellavahku oktavuođas dáppe Tromssas. Juohke beaivvi de lea giellakaféa doppe Sivertsenis, jus don dakkár gii iđđes lihkat, árrat lihkat, de don sáhtát vázzit dakko meattá ja oaččut nuvttá gáfe. Muđui lea guoimmuheapmi juohke eahkeda ja iešguđetlágan guoimmuheapmi. Don sáhtát maiddái vuolgit sávdnjái juohke beaivve eahkes ja humadit sámegiela doppe sávnnjis. Nuorat besset oahppat ráhkadit hybelmállásiid sámegillii ja maiddái eará suohtas deaivvadeamit doppe TSE:s. Mii čájehit maid sámi filmmaid, dáppe lea Ofelaš-filbma, Guovdageainnu stuimmit ja Ainbo, mii lea áibbas ođđa sámegielat animašuvdnafilbma. Ja buot unnimusaide, de beassabehtet maid deaivvadit Binnabánnažiin ja Ujujjuin. Ja jus dat ii leat festivála, de in gal mun dieđe šat. Ja nu go dadjen, de leat dušše dat lágideamit mat leat dáppe Tromssas, don gávnnat daid gaisi.org-siiddus, ja muđui gávnnat buot Giellavahku lágidemiid giellavahkku.no-siiddus. Ja dál mii ges galgat deaivat dakkár albma sátneduojára, dahje giellastoahkki, dahje sátnečolgi, dahje ráppár, nu mo dat gohčodit dat nuorat dán áiggi. Váldibehtet bures vuostá SlinCraze. Oi, lei guhkki. Oi. Ho, mus lea lossa seahkka, muhto dábálaččat mun vánddardan gal čuojaheddjiiguin. Ja mus láve muhtin gii dearpá rumbbuid ja muhtin gii čuojaha gitára ja nu ain. Muhto mun ain, ahte dán áigge, dat moderna áigi, mun fuomášan ahte mun sáhtán sin unnidit ja bidjat sehkkii. Nu dál leat seahka siste buohkat dál de. Ja mun áiggun geahččalit lážit dasa dakkár unna beavddáža, beasan loktet sin bajás dasa. De gal, vuorddal. Ja de gal, mun jáhkán dat doaibmá. Lehpet go dii lihkkan? Juo, gullo, dat vástidedje, juo, sii leat lihkkan. Dalle mii gal geahččalit dan. Mun áiggun álggos váldit ovtta lávlaga, dat lei jo vuosttaš lávlla maid mun goassege čuojahin live, jus nu galgá dadjat. Ja dat lea hui dehálaš fáddá. Erenoamážit nuoraide geat leat dáppe. Dat lea givssideapmi, lea juoga mii álo geavvá. Ja jus don oainnát ahte muhtimis lea váivi dahje olgguštuvvo ja nu. De váldibehtet mielde stoahkat ja, na, leage su mielde ollu ja, na, mii álgit. Juo. Hei. Juo. Okei. Hei. Eallin lea nu váttis, mo galggan birget máilmmis, in sáhte eallit ná lea garra mat jilbmi. Ha, ha, hei. Eallin lea nu váttis, mo galggan birget máilmmis, in sáhte eallit ná lea garra mat jilbmi. Guđal dál, dál ráppa lea givsideami birra, mun lean ieš givsiduvvon, lean divvon dávtti. Dušše dan dihte gollen sápmahallan olbmuide, mun maid beroštekke ifalii maidege. Mun dala hinda moadde jagi, lei miella muitalit muhtumin, muhto givsideaddji dat bággi mu doallat njálmmi. In áiggun čiegadit in duostan dahkat maidege dat lei dušše nu. Maŋŋel mus mun duostan muitalit eatnama ja áhččai. Sai válddit okta vuođas skuvllain, veahkehan muitalit dagai dušše vearrát. Givsideaddji ledje dego mahkáhearrá. Mus lei hui váivi dien áigge, in diehtá maid galgen bargat, in diehtá maidege. Ha, in fali maidege. Eallin lea nu váttis, mo galggan birget máilmmis, in sáhte eallit ná lea garra mat jilbmi. Hei. Eallin lea nu váttis, mo galggan birget máilmmis, in sáhte eallit ná lea garra mat jilbmi. Ledjen skuvllas eret moadde vahku, muhto dalle mu vahku bođii ja logai in galgan ballát ovdal geaid ja maid dego de mu mannen skuvlii orui buorre, na mo devvas bođii álgen mu nihtti nihppi goin ja čormmaid goin. Dál gullo jii juohke sajis dan givsideami birra olles Norggas, dušše jus olmmoš lea veaš jorbas dahje veaš earálágan. Mun vášiin din, it go gullo mu sanin, mun in leat dego dii, mun dieđán dat lea váivi givsiduvvot. Fuomáš, don lea dakkan bastut. Dain sáhttá eallit, muhto nu dat fertet diktit, muhto min suhttu čoasku. Ja dan mun doallan dan du lahkan mu váimmu. Ja dagan juste mo háiggošin dál. Eallit lea nu váttis, mo galggan birget máilmmis. In sáhte eallit, na lea garra, mat jilbmi. Garra mat jilbmi. Eallit lea nu váttis, mo galggan birget máilmmis. In sáhte eallit, na lea garra, mat jilbmi. Hei, hei. Eallit lea nu váttis, mo galggan birget máilmmis. In sáhte eallit, na lea garra, mat jilbmi. Garra mat jilbmi. Eallit lea nu váttis, mo galggan birget máilmmis. In sáhte eallit, na lea garra, mat jilbmi. Garra mat jilbmi. Eallit lea nu váttis, mo galggan birget máilmmis. In sáhte eallit, na lea garra, mat jilbmi. Garra mat jilbmi. Eallit lea nu váttis, mo galggan birget máilmmis. In sáhte eallit, na lea garra, mat jilbmi. Garra mat jilbmi. Olu, olu giitu. Dat boahtte lávlla, das lea ges namma Várjalan. Ja dat lea maid mutnje hui dehálaš lávlla. Ja dán lávlagis mun áiggun oažžut din mielde. Ja go mun siđan din čuovvut, lehket áinnas mielde. Hei. Á. Juo. Háliidan álgis gearrut áiggun sániid, muitalii didjiide mo mu eallin olggos lávii. Ovdal go mun čolgen olggos sániid, dalle go mun čolbmái diini jin ja čolgen olggos bániid. Várra miehtá dušše go vašii olbmo hávi. Muhtin buhte stuorra sulas didjiide golgo dávdi. In duostan maidege bargat orun go árgii. In beroš maid don oaivvildahin leat gal doronnes bárdni. Muhto, muhto min sáhtán leat stuorra njálbmi. In álo nagot doallat dan gitta ferte measta garru dan gitta vuoji dárggus gollan mus doallamehii. Lean sivvas bárdni. Muhto ale dárruhkal vikka, á, mus ledje guokte luotta. Vuollanit dahje addit garra sii ruoktot luotta. Mun vájejin dat maid namuhin vuosttaš. Ii lean beare suohtas, iige beare vuogas. Vátsašan okto dál, don lea Várjalan mu, dál ferten luoidit du. Vátsašan okto dál, don lea Várjalan mu, dál ferten luoidit du. Son oahpahii mu, attii mutnje buori dili. Ja go loahpahii mu okta vuođa mu nieiddain, de son geahččalii oažžut mu buori milli. Son bagus ii ja dajá ja lea beroš geaiguin, don han lea guolle bivdi, ha. Son jearmai sáni báđa muittu, son muittuviin goassege luoidit, vaikko bovtten nubbi son álo oaidni mu dego vuoidit. In sáhte čierru šat go leidu váigi vuolgit mu lihka čierastan, in sáhte šat du ruoktot vuordit. Gánnan jeđđe husa du maŋŋel mu sáni, na lea beroš maid hávžžin dadjat don han lea halimus váris. Ja nu mun dovddan dán dii oktage mu ságo duohtat, mu eallin ovdal nai oktage mu nagot duohpat. Dán lea čuođi čuolbma dán báttis, in nago čoavdit buot. Son lei vuoššan gáttis go eará bártidii soavlii guin. Vátsašan okto dál, don lea Várjalan mu, dál ferten luoidit du. Vátsašan okto dál, don lea Várjalan mu, dál ferten luoidit du. Ja dál go Finnmárku, Norga lea rahpasan, dál mun áiggun buohkat galget buorástahttit nubbi. Addibehtet jalla buori kleamma sutnje geasa don leat buorre. Go don it dieđe goassege goas dat lea beare maŋŋit, nu ahte váldet vára álohii sidjiide geasa don leat buorre. Humasii go ja. Hei, hei, ha. Vátsašan okto dál, don lea Várjalan mu, dál ferten luoidit du. Vátsašan okto dál, De gal. Ollu giitu. Maid logat? Eai dat leat gearggus. Na vuoi. Dalle mun ferten vuordit veahá. Dál dat šattai fas beanta gearggus, mii geahččalit. Dál lea hávski. Hei. Aa. Okei, okei, jaa. Eallin lea nu imaš, jus sáhttá oaččut min maŋimuš maid siđat. Sáhttit soaittá buolla ovttain hilain ja soaittá šadda vuordit guhká muhtin, na lahkoniid duđe go livččet čohkkámin čilaš. Mui ihan, dalle dušše oassi jeallimis ja lea du duohken mearridit, vuodjit vuoi beare heavvaniid. Iežan vása husaid dihte beasan dadjat dan, vaikko man lossa orro leamen veaiváš lea badján. Ja dat lávlla leage dutnjegi, orru bisan eamen ihkke beasa guhkkelii. Možža seallimii ja leage lihkolaš, go dieđán vaikko váivi lea čekčan ja čarmman dat ii leat du bissehan, bissehan. Don agge leat das, vaikko leat geassan, lossa guot mii reagas, han gele searrat, vaikko lea du njeaidan. Don leat fas čuoččudan, vaikko mii nu lea geahččalan, don ii leat čuoggasa. Vesa lea nu fiinnis, eallin lea nu hávski, buorre lea mu dilli, eai leat heapo dálki, mávtti ii šat billis, eai leat heapo bávtti, lea ovdal kápit dat. Ledjen vuolgimos báhcis, eallin guđii mu gossit, muhto sus lei mun dohppin baddái mii mu bajás bávtti dolvui. Ledjen oktanas gumpigi baján dálkis olvui, bártnáškii álohii bárttii sisa sorrui. Ieš lea leamaš vuolgimos dasis, dovddan badjá sii hávin, vázzán birra lossa mus váivin. Bárui vuostá vuodján, muhto vaikko ledje ehte husa luotta lagge juoga ladje leanguid duostta. Aa, in goasse divttesiin, geat badjel geahččat mu bissihii, beicca anan sin sanit dego spidžama mu rissejii, viđa seja garraset bargat, čađahii deggaid maid sii nu ain nu mielde in livčče gal galgan. Vesa lea nu fiinnis, eallin lea nu hávski, buorre lea mu dilli, eai leat heapo dálki, mávtti ii šat billis, eai leat heapo bávtti, lea ovdal kápit dat leat. Mun lean, maid, áigu go dánsut? In mun jáhke. Áigubehtet go dánsut? Na, in mun dieđe. Maid, okta vel? Áigubehtet go dánsut? Na, mii geahččalit dan. Vuola ja ribbana. Baby don daga mu jallan. Nu fiinnis measta vel ballan. In dieđe mo galggan láhttet. Maid mun dal dagan go deaivvan du láhttis. Hále bála beare daga, mana, šeikki bála doppe gosi gagga, jada. Mun oainnán hui ollu siste dás. Dere der bak, kom fremover. Nå skal vi ta helt av her på avslutninga. Don, don lea dičča, vuorre ičča. Hei mun don meinen nu leahka, ga leahki, mu leahki nu freahka mu šattan. Iida hábu go mun lean nu jalla. Mm. Hále bále bári daga, mana, šeike bála doppe goasi gakka. Boađe báre laga, laga. Ama. Come on. Woo. Hei, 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 hei. Ama, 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 Jukus. Ama, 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 ama. Hei, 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 ú. Ollu giitu mu ovddas. Wow, ollu giitu, SlinCraze. Mun áiggun giitit din buohkaid geat bođiidet deike, dii geat lehpet geahččan streamas. Ja ovdal go mun loahpahan, de mun áiggun giitit Romssa suohkana. Mun áiggun giitit Sámedikki gii lea hutkan dan Giellavahku. Háliidan giitit Gáisi giellaguovddáža gii lea lágidan dán. Tvibita gii lea rávdnjen. Audiatur gii lea stivren jiena ja KE Professional gii lea stivren fas čuovggaid. Ja muittuhan, geahččabehtet olles Giellavahku prográmma, giellavahkku.no, ja geahččabehtet gaisi.org, de oaidnibehtet mii dáhpáhuvvá Tromssas. Ollu giitu otná eahkeda ovddas.